Дәкәд нег темдглҗәнәв: таңһчд соньн билгтә болн иргчтә баһчуд бәәнә. Мана IT эрдмчнр Аркадий Муниевин һардврт келн улсин зөөр мобильн наад кев. Энүнә дөңгәр Әрәсән баһ тоота келн улсин 30 кел дасч болҗана. Тер тоод хальмг келн йовна. Эклц классин бичкдүдин наадн эврә келәр тоолх, өңг медх, ямаран нег юмна чинр медх дасхна. Келн улс болһн нааднд эврә үндсни хувцта. Бүрдәһәчнр келн улсин республикудын йиртмҗин, тууҗин болн сойлын бумблвуд шинҗлҗ, энүнә ул деер 3D модель бүрдәсмн. Цуг эн тоот Әрәсән наадҗах күүнд келн улсин сойлд орхд дөң болна. «Келн улсин зөөр» лингвистикин төсв Интернетин делгрлтин институт марһана дииләч гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министрин дарук Ольга Маминова болн Элст балһсна көдлмшәр теткллһнә цутхлңгин директорин дарук Андрей Манушин баһчудыг көдлмшәр теткллһнд дөң болдг «Моя карьера с Единой Россией» төсв күцәлһнә тускар келҗ өгв. Партин төсвин йовудт даңгин эс гиҗ цаг зуур көдлмшт орулх, профессиональн сурһуль болн профориентац, түрүн көдлмшин ормд икдүлх, социальн бооцаһар государств социальн дөңгин ул олзлҗ мөңгнә дөң күргх, дәкәд болхла сул көдлмшин ормин яарм давулх керг күцәнә. Харһлтын орлцачнр ухан-тоолврарн хувалцв. Сурһулин учреждень чиләсн баһчуд әмтиг көдлмшәр теткллһнә цутхлңгин дөңгәр көдлмшт орсн сән дамшлтарн хувалцв. Хальмг Таңһч баһчудыг көдлмшәр теткллһнә халхар салу көдлмш күцәгдҗәх орн-нутгин тавн регионмудын тоод орна гиҗ темдглҗ болҗана. Баснга Баатрин нертә үндсни театрт шин артистнр көдлмшән эклв. Вахтанговин нертә академическ театрин ул деер үүлддг Щукина нертә театральн институт чиләсн баһчуд эн җиләс авн көдлмшән эклҗәнә. Баһ наста артистнр репетицән эклв. Ода эдн наадт болн концертмүдт орлцҗана. Үкр сарин 30-ла Санҗ Каляевин хальмг келнд орчулсн Грибоедовин «Горе от ума» наад түрүн болҗ үзүлхмн. Хулһн сарин 14-лә эдн түрүн болҗ хәләһәчнрлә таньлдхмн. Эднә эврә билгән үзүлҗәх презентац зура хәләҗ болхмн. Һаха сарин 1 шин күртл спортын школмуд сурһулин үүлдвр давулх лицензь авх төр физическ сойлын болн спортын ведомствин гешүдин Әрәсән Федерацин правительствин ахлачин дарук Дмитрий Чернышенкон һардврт вице-премьерин негдгч дарук Эрдни Цереновин давулсн сүүрт давв. Хальмгт ноха сарин 29-д нәәмн спортын школ тоод йовна. Цуг эдн таңһчин физическ сойлын болн спортын медлд бәәнә. Эдн цуһар бичкдүдин болн бөдүн улсин немр сурһулин үүлдвр давулх оньдин көдлдг лицензь авцхав. Ноха сар әмтәхн шүүстә болсн цоохр җимс йосндан болдг цаг гиҗ энүнд дурта улс тоолна. Ода эн җимс элвгәр хулдгдҗана, энүг эврә седкләрн болн бәәх мөңгнә кирцәһәр шүүҗ хулдҗ авч болҗана. Тарвсиг күн болһн эдлх зөвтә, энүнд күүнә цогцд туста тоот дала. Нурһлҗ тарвсиг икәр эн сарла хулдҗ авна. Тарвс әмтәхн эдлвр болсн деерән халун цагла унд хәрүлнә. Эн җимсин 90 процент уснас тогтна. Дәкәд болхла тарвст углевод, шикр болн шилн бәәнә. Тарвст херм уга, эн цогцд гиигн эдл-ууш гиҗ тоолгдна. Зуна кемд хальмгин фермермүд 20 тонн шаху тарвс болн һу хулдна. Дәкәд болхла хулдачнр болсн әмтәхн тарвс хулдҗ авх күүнд дөң болна. Зуна эклцәр тарвсин 1 килин 35 арслң мөңгн болсн болхла, ода тарвс икәр әмтиг соньмсҗах учрар кимдрв. Тарвсин үнн кесг тоотас тогтна гиҗ арһлачнр келнә. Энүнд түләнә, көдләчнрин үнн бас орна. Җил ирвәс номтнрин чидләр тарвс ик, әмтәхн, сән шүүстә болна. Халун зунар эн цоохр җимсиг бичкдүд болн бөдүн улс дуран өгч иднә. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Моңһлын Улан-Батр балһснд нарт делкән нүүдл келн улсин дууһин, бииһин, урн эрдмин, хувц-хунрин тууҗд орулсн тәвц нерәдлһтә фестиваль давв. Фестиваль һурвн өдр болв. Хальмг орлцачнр фестивалин эздүдиг болн гиичнриг эврә сойларн, көгҗмин зевсгүдт наадсн эрдмәрн, дууһарн соньмсулв. Нарт делкән фестивальд түрк, хасг орн-нутгудын, Япония, Кыргызстана болн Өмн Кореян элчнр орлцсмн. Греко-римск янзин хальмг бөкч Мингиян Горяев Әрәсән хамцу командын тоод нарт делкән марһанд күрл медаль шүүҗ авв. Марһан Стамбул балһснд давсмн. Күрл медалин төлә давсн бәрлдәнд хальмг бөкч Индин спортсмен Варун Варунла харһҗ, 15:6 тооһар диилвр бәрв. Мингиян Горяев Балдашиновин нертә РСШОР-ин школын сурһмҗлач, спортын бөк сөрлдәнә мастер. Көвүн Элст балһснд төрсмн. 6 настаһасн авн сул бөкин тренер, СССР-ин спортын мастер Сергей Осинкон һардврт спортын хаалһан эклсмн. Энүнә хөөн греко-римск бөкин спортын белдвр Әрәсән Федерацин физическ сойлын болн спортын йилһән сән көдләч Анатолий Лиджиевин һардврт белдврән давулсмн. Өдгә цагт Әрәсән спортын мастер Максим Баяновин һардврт, бөкин академин ах тренер Виктор Бактаевин болн Әрәсән ачта тренер Басанг Бактаевин һардврт белдвр давулҗана. Яһҗ белдвр давулсн болн кесг цагтан күләсн диилврин туск ухан-тоолврарн спортсмен РИА Калмыкияд ирсн кемдән келв. Әрәсән первенствин марһанд диилвр бәрсн хөөн Мингиян Горяев орн-нутгин хамцу командын тоод орсмн.